Servus, Eliáši. Me man vičinav Tomáš. Me man vičinav Eliáš Čonka, me som andal Rokycana. He me som andal Rokycana. Me som andal e Spišska, a tu? He me. Na, me som andal Prešov. Sar džives? Fajn dživav. Kode hin lačho dživipen, akože kaj... Hin ode lačho dživipen, a so, hin ode džungales, dičhol? Džungales. No ale kaj me bešav, kode hin ta džungales, ale lačhi Spišska, kode te džav andro foros, že. Kaj džas kala... A mange akana chibinel oda, som pro Čechi, a mange akana chibinel miri rodina, so hin pro Slovensko. No, mange muľa e baba, ale me rovavas vše, že kurva život, že imar man na bavinel ňič. Mange muľa e baba tiš, he papus, a iľa oda, oda len iľa upre. A me paťav le Devleske. Me paťav Devleske, ale oda hin amaro dad, kdyby že životos za mano. Mange o dad muľa, akana man nevlastno dad. Nevlastno? Akana me kamav, sako ďives man modľinav, oda phirav do kostelos, miništrinav, a sako ďives man modľinav vaš o papus. No he me man tež, pal o papus, pal e baba tež man modľinav tež. Kije raťi sar džav te sovel, te paš e bloka mangav Devleske. Me po koľenka mangav man, sako ďives.